Shika baabi. Ewa tsɛ mɔ ni baasaa nii lɛ. Be ni atswa tu lɛ yɛ maŋ kɛ, atsake nii lɛ ba. Ebatsɔ wiemɔ pii. TV stations, radio stations, amɛtsɛ mɔ fɛɛ mɔ shi kɛ ewie. Amɛbajɛ regional minister ojogbaŋŋ. Shi regional minister leee he ko. This is the first time miwie nɛkɛ sane nɛɛ. Regional minister leee nakai nii lɛ he ko. Shi ajɛ lɛ ojogbaŋŋ. Miikpa nyɛ fai. Kɛ Ganyo ji bo, etsɔɔ akɛ okɛ Twi jogbaŋŋ nɔ. Nyɛhaa ni wɔtsɔɔ amɛ akɛ, jeee nɔ mɔ ni akɛjaje osane. Ani enu shishi akɛ Ga shikpɔŋ Ga maŋ lɛ ni. Ni mi ni wɔnɔ Ga maŋ shi lɛ, mimami Ga, papa Ga. Mibɛ he ko he ko ni kɔ jie mi yɛ Ga ni maya. Ni wɔkɛ kɛ yei ni yɔɔ maŋ nɛɛ yei kɔ amɛ akɛ wɔyɛ Ga kome pɛ. Kɛ wɔfee Ghana tamɔ mini, there is no place like Accra. Miikpa nyɛ fɛɛ fai. Kɛji otsɛ kɛ o Gamɛi baajɛ mɔ, miikpa fai. Jeee nakai ni akɛtsɔse wɔ. Miikpa nyɛ fai. Shwane nɛɛ, nyɛmi nuu ji mi, youth ji mi. AMA, akɛha wɔ youth lɛ this time. Ɔ, miikpa nyɛ fai. Miitao be ni mi time baashɛ yɛ AMA lɛ, mi-create nitsumɔ aha wɔ Gamɛi 1000. Next week, wɔbaabɔ employment. Ekɔ naa akɛ nyɛmi nuu Baasi Tali yɛ biɛ. Ebaaha wɔ slot as Gamɛi. Ekɛ nursing training bii ewie. Abaaha wɔ slot as Gamɛi. Ekɛ school sɛɛ komɛi wie. Abaaha wɔ slot as Gamɛi. Ni wɔbaana ewie lɛ, ekã esa ni wɔfee fund. Ni eta shi yɛ nɔ ko masɛɛ kɛ nɔ ko akɛ, nɔ ni yɔɔ mijwɛŋmɔ mli ji, mɛni ma-launch fund lɛ. Mi-brother Oluba yɛ biɛ, lɛ ehiɛ shika pii. Ehewɔ kɛ mi-launch fund lɛ, ni mikɛ shika wo shishi lɛ, account lɛ baagbele naa ni ekɛ shika ko abawo. Obi akɛye akɛya ego. Nɔ ni makɛɛ nyɛ ji, miikpa nyɛ fai. Be ni Ga ete shi lɛ, nyɛhaa wɔ fɛɛ wɔ-support wɔhe. Tɔ nyɛmi fee nɔ ko ni ale akɛ efite Ga. Wɔbɛ Ga ko yɛ hegbɛ ko. Tɔ be ni wɔbɛ Ga ko yɛ hegbɛ ko lɛ, maŋ nɛɛ pɛ ni wɔyɔɔ, Ga nɛɛ pɛ ni wɔyɔɔ. Nyɛhaa ni wɔ-protect Ga. This is the time ni wɔbaa-protect Ga as youth lɛ. Nyɛhaa wɔtea shi ni wɔ-protect Ga. Wɔbaa-protect Ga kɛ be. Wɔkɛ Egbetsɛmɛi bɛ, wɔkɛ Sɔnumɛi bɛ, wɔkɛ Ashantemɛi bɛ, wɔbaatsɔɔ amɛ nɔ akɛ, kɛji oyɛ radio station lɛ, esa ni Ganyo ko ni ahi jɛi, ni aha Ganyo shwane. Esa ni wɔna time. Weekend fɛɛ, wɔna be ko ni wɔbaafee Ga programs. Ga ni wɔyɔɔ, wɔbaanyɛ wɔfee. Ni nɛɛ ni wɔje shi lɛ, ni wɔbɛ, ja akɛ this is the time, ni wɔle akɛ be ko baaba, ni abaawo oblanyo ko, ni atsɛɔ lɛ Michael Kpakpo Allotey, ni ebaadi nɛkɛ nii lɛ. Wɔ schools fɛɛ ni yɔɔ Ga, etee Islam, kɛ amɛwie akɛ, before ni obaabote school lɛ mli lɛ, obaafee welcome, obaakɛɛ nyɛhiɛ. Ehewɔ miikpa nyɛ fai. Ehewɔ bɔ ni miwie lɛ, wiemɔ pii lɛ, eyaaa he ko. Nɔ ni mikɛbaatsɛ nyɛ ji, wɔ fund lɛ, migbele fund lɛ naa ŋmɛnɛ, mikɛ 20,000 baabo shishi. Sisi amɔ Prempeh International Airport. Miikpa nyɛ fai. Nɛkɛ fund nɛɛ, wɔbaa-direct akɛ, wɔbaanyɛ wɔna tsɔɔlɔi yɛ mli. Wɔbaa-sponsor tsɔɔlɔi. Wɔbaa-sponsor nurses. Wɔbaa-sponsor doctors. Ni wɔkɛ awie Ga doctors ni, enɔ etsɛ, wɔbaana Ga doctors more. Wɔbaana Ga teachers tsɔɔlɔi more. Wɔbaana Ga pilot po yɛ mli. Miikpa nyɛ fai. Nyɛhaa ni wɔ fɛɛ wɔ-support lɛ. Wɔnyɛmimɛi ni nyɛyɔɔ Ablotsiri, nɛkɛ fund nɛɛ, nyɛhaa wɔ-support lɛ. Ni wɔnyɛ wɔwo Ga kɛdamɔ shi ni wɔajɔɔ nyɛ fɛɛ.